Hah? Kenapa saya lanjutin, loh? Ya. Lau. Mungkin manofu-nofu dödömi ya'ami ndra talifusögu bahwa kenapa kita bisa berkumpul di tempat ini. La'owulo ita ba zi ma'ökhö andre, so göi ngarö-ngarö dödögu, ma göi fa'omuso dödögu. No itolo ita Ama ba zorugo ba zi ma'ökhö. Dalam hal ini, saya pengen saudara-saudari untuk membantu saya. Sebagaimana kita sebagai Ono Niha, di mana ketika kita melakukan sesuatu, baik itu pesta dan lain-lainnya, apa yang telah diwariskan oleh nenek moyang kita, ya, itu tetap kita teruskan. Dalam hal ini, anak saya yang bernama Faudu Hadroge, fakiahörö ia. Fakiahörö ia börö me no utu tödönia. Omasi ia mangowalu. Dia mau nikah. Karena ada seorang bidan yang telah, ya, menilai, mereka sudah tahu isi hati satu sama lain. Mereka saling kecocokan. Nah, dalam hal ini, sebelum kita maju ke acara-acara berikutnya maupun ke pesta, saya ingin kepada saudara-saudari saya yang berkumpul di tempat ini untuk memberi pendapat. Marilah kita bekerja sama dan tetap bersatu kita sebagai Ono Niha, di mana suatu perkumpulan itu, ya, dalam bahasa Nias kita, aoha noro nilului bahea, aoha noro nilului baoso, alisi tafagalö-galö, ba alisi tafawulo-wulo. Dalam artinya, seberat apa pun beban atau masalah, ketika kita sama-sama bekerja sama, semua itu pasti akan terselesaikan. Ya, ha si manö niŵa'ögu. Hegö ya'ugö akhigu Ama Gaudo. Khö fatahögö gegogu andre. Ba na so niŵa'öu, la ba ube'e khöu ginötö ya. Lau, andrö saohagölö ginötö si no ube'e khögu. Na lö utema göi, ba hamiŵa'ö me ya'ongo hadia ke, ya'ia Ama Habae mege. Heŵa'ae abö mengerti ndra'o bahasa Indonesia. Tarai bona ime ge me fauhu ya, fakuya o. Hadi manö niŵa'ö. Börö ke dede mengerti ndra'o. U'ila bisa mama'i fasabua ya. Ni ya'ia. Ma'e, ya'ia. Fauhu, ya'ia. Ya, da'ö. Famubalu. Na lö sa da'ö pernikahan, ya. Ya. Benar. Heŵa'ae mo'abu-abu ndra'o fabahasa, ya'ia. Ba ndrawa, ba, ya'ia. Mamara, ba sindruhu niŵa'ö. Utete ke kuare. Ya'ami talifusö si no owulo ba da'a. Aine ta'osara'ö dödöda. Hadia zalua khö Nama Habae. Ba no salua khönia. Ba somuso, ya'ia, muso dödöda. Ya'ia, owulo ita. Mate ngafaya da. Simane niŵa'ö. Ba heŵa'ae dania, ya'ia, mufa'abo'abo, ya'ia. Olo-ologö dödö. Si zumbu niŵa'ö mege me mane. Hadia nifalua ndra satuada meföna. Ba ta'ozui da'a, ta'osara'ö dödöda. Ba wamalua dania milöŵa andre khö nono Ama Habae. Ba awö göi ya'ahowu khögu nahe. Bologö dödömi wa khögu nahe. Oh, hadia sa niŵa'ömö andrö mege? Heŵa'ae ba li ndrawa ufake, ba u'ila fa ma'ifu ba aboto ba dödöu. Abö u'ila na ufaehagö. Lö u'ila ututu ba mangöröti ndra'o. Sapua, sapua. Andrö na fahuhuo ndra'o sekali tö, ufake manö li khöda. Börö abö ndra'o. He na mangöröti ndra'o fa ma'ifu. La, azi manö niŵa'ögu bisa. Uwai tapi, ya. Ah, bologö dödö khögu göi börö na ufake manö göi li khöda. Börö so göi ndra'o dade si lö manila li Ono Niha. Ena'ö börö me ba danö Wekoli ita. Lö tafomaha-maha ita ma'ifu ba li ndrawa andre. Lau ba, Ama Gaucu. Sekali tö sa'ae na fahuhuo ndra'o, ufake bahasa li ono. Ya, ha si manö niŵa'ögu.